واجہ، ما دو ماہ ابھی تو منی مرچی کرا کارا ہیں۔ تو منی دو ماہ تنکا نہ داتا۔ تو منی تنکا دو ماہ کا بدے کہ من رو پسنی ہے، وتی واسطہ گدمودی زوراں، وتی چکانی ہے۔ تو تنکا بدے گو۔ تو صبر بکن، من ترا دیں، تو منا نہ ورگا کلے، تو نہ منا نندگا کلے، صبر کن منی درست مر بر بکنا، ما زر مری جمع کنا، تی زراں دیں، موزاں، چکواں، امباں۔ او ہمے فصل کہ منی بلی بارا کم صبر بکن، بارا کہ آیا نا، مچن چنان منڈی یا براں بیا کنا تی کرچا من دایا۔ تو برو آپا آ کلمیرا کن۔ رندت پیسے ہیں دیں، برو آپا آ کلمیرا کن۔ چی مردم لاتے ہیں، ہاں؟ شکار مکاری آتے شکار مکاری رسی، پریشان مبی شکار واسطہ۔ ہاں، چوش ہے؟ ما ہستن تو چی پریشان، شکار مکاری رسی۔ ہاں، شکاری دستا بکپتے شر رہا۔ آئیں گے، ہمیں برستے۔ اللہ بادشاہ کی کہ ہاں، کہتے کہ در لگے بچے پریشان مبی تو کہ پیسہ والے بلے۔ پیسہ والے بھی شر ہے، مردم لاتے میں بھی گھر۔ ایسا میں سے مال بھی۔ مال بھی۔ شر ہے، ایسے مال بھی۔ ہر مردان پیدا سلام علیکم۔ سلام، چالے وشے، برابرے، تکڑائے۔ طبیعت وشے۔ ہاں، تو چی مرچی نورون دانے۔ ما واجہ یہ وڑا چون نارون دی۔ ہاں۔ منا دو ماہ ابھی مو واجہ کرا کارا۔ اچھا۔ ما وشی من تنکا بدے۔ ہاں۔ وشی یہ ما آنا بریش موز چاکو باکن۔ ہاں۔ زمین نے زور ہزار رہا۔ اچھا۔ ما کہ تنکا گا وشی آئی پیدا کے من تے چکانی واسطہ گوڑے پرچی زوری۔ ہاں۔ وشی نے صبر کا آئی چاکو ہو۔ موز بار بکنا نی۔ نی متی۔ اے ہمیں واجہ تھی۔ کجا ہیں واجہ؟ واجہ بلے آو دنشتا۔ زمین شوقی ہاں؟ زمین شوقی ہاں۔ یعنی مفتی زمین نے۔ آو۔ دو لکھ کے لکھ زیر تے۔ آو۔ بس صحیح، صحیح۔ یعنی ہمودا بھی؟ آو، ہمودا بھی۔ بس ٹھیک، میں پیدا کے آؤں۔ بس۔ میں پیدا کے تو برو۔ برو، میں پیدا۔ برو، شاباش۔ بھائی، ہمیں شوقا ہو۔ جی۔ میری شواڑی کنے ہو، پاگ مالا جی، سر۔ بیا، بیا۔ ہاں۔ واجہ آپ مہ تر رہے ہیں۔ ہاں، شر، شر۔ شر بے وارے ہیں۔ بلے واجہ، یہ وہاں آمگا۔ بچار شما بلائیں کت نہ کنا۔ یہ آلو جی کٹا کی منشا منی وارتا۔ آؤ۔ پائی شیا وارتا۔ 1 کیلو اشی ریٹا وارتا۔ منی سیفا ہوں، اسینا وارتا گا۔ یہ تو وارے، وہ وار کو نہ وارے، تو نہ وارے۔ نہ واجہ گوما نبی۔ السلام علیکم۔ یہ تو جوڑے۔ خیال کنے، وش جوڑے۔ وش برابر ہے۔ شکر، اچھا۔ واجہ آمدی کست دیم آئی ہوں۔ یہ آؤ، منی تبارک ہے۔ پرشان آپ کے بارے واجہ دیا۔ الحمدللہ، دیکھو، یہ چیز ہمارا گونے مرچے۔ بلکہ زمین نے گوادر ہستے، نیوٹن ہے۔ ہاں۔ قیمتی زمین نے۔ شاباش۔ آپ تو نے پر بر۔ اچھا، یہ زمین نے لوٹتا 15۔ شاباش۔ شریں ہو۔ نقصان نہیں ترا، سوچ مکن۔ شریں فائدہ جاگہ ہی۔ ہی آئیں، پتہ شریں۔ ہمارا زر کاریں، زر تو کاریں۔ کجا ہے؟ یہ تو چتا۔ سودا من جتا ہاؤ۔ چی شے دائی ہے یا نا؟ من شے بدے کہ سودا پچا من من جتا۔ گاڑی سودا جتا، گاڑی ءَ شمنی پدا کمو چو یک کرا بے کہ تو سودائی لگے۔ ہاں، گاڑی پر زورگی نا۔ یہ چیزا خاطر کنے، لیلام کنگی ما وتی زمین نا۔ آ، جندی پتہ غریب مردم۔ جندی پتہ۔ آ، مجھے پیماز ٹماٹر سرا دائیں۔ اچھا، ایشی، یہ پائل متی حوالے کنی۔ پیسہ کم ہے، حوالے کم ہے۔ سودا من جتا۔ بلے۔ بلے مرچی شما باندا بیائے تو نے زرا رندا۔ باندا دائنا۔ مرچی تو نہیں، مرچی شاہ۔ زرا بدے، مارا پتہ گاڑی سودا جن ما چمشے لیلام کنگی زمین نہ تر دیگا۔ بس شار، شار، شار۔ شما مرچی مارا ٹائم، مرچی ٹائم شما مارا۔ تو ضد کتا نا۔ ہاں۔ پیسہ واجہ کتا ایرا۔ من ترا گو۔ واجہ پیسہ تے دا ایک کتا کتا۔ یہ بس سودا پلائی مردمی کار۔ زمین میں بن سودا یہ واجہ تو حساب کتا برابر۔ کلیئر، کلیئر۔ 7 لاکھ، حساب، 10 لاکھ۔ بھروسہ حساب مکن۔ پکا حساب مکن۔ حساب مکن۔ ہاں؟ اے پائل واجہ تئی وڑا ہو۔ اچھا۔ پائل گونے، میں سر تے یقین بکن، مان چو کہ تے زرا حساب کنگا نہیں، میں پائلا رندا تری وانے مردم کرا۔ اچھا۔ چیچو ایک کڑی، چیچو زمین نے مطلب داتا۔ شرط نے داتا، زمین تے تماشا کو۔ اچھا۔ برو ڈائریکٹ بند دے۔ اچھا۔ جی، ایش بکن ایش دے۔ بکن۔ درے اڑا، تو واجہ ما نشتہ تئی سرا اڑا۔ بھروسہ کو حساب نہ کو تو زورتا، تو میں سرا بھروسہ کن شرے۔ شی پکا پیسہ ما نا۔ 10 لاکھ میں الگ شیتگا، 10 لاکھ الگ، 10 لاکھ۔ شر، شر، دکا شر، مہربانی، اللہ سلامت۔ بزاں زمین تو چے، ہاں؟ تو یاد کنے زمین نے من نشان داتا۔ مارا بھی یاد نہ کنے بزاں۔ نہ کنے۔ یاد کنے۔ تو واجہ زمین وزو۔ ہاں۔ یہ پائلے وانگا نہ تو زانے، نہ من زانے۔ بچار مائی بچار مفتا وانگا نہ پتا میہ دات۔ اشی انی چھٹی کے ٹائم بے۔ تو بگر رایا پیدا کہ یعنی کہ پائلا وانی مارا دم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں ابا جوڑے وشے۔ شکر۔ وشے۔ کہ وانگا چے؟ ما او اتکا وانگا چے؟ بچا اشی اللہ داں لوگ جستا نکام۔ چون مرچی ابا؟ نندگی جاگی یا 10 لکھ کہ 20 لکھ کے جاگی تو پنچ 10 لکھ کا من رستا۔ ترا وہ شر رستا؟ بڑے پچکن پائلا وان۔ ارے بیارے ابا وہ پائلا چارا۔ وانی۔ وانی؟ دال ماش 210 کلو، دال مونگ 270 روپے کلو۔ تو سوبگینی ڈال، چنائے ڈال، گردن ڈال، سورے ڈال، چی وانگے تو گاز کٹ بیار تو کا؟ ابا، اچھی لکھتا ہے، ادا ہم ہمیشہ وانگا۔ چی لکھتا نا چی، چی ہے گئے؟ ادا ہی لکھتے کہ ادا لکھتا چنائے ڈال کلو چچکیں، اے ڈال کلو چچکیں۔ ادا وہ ہمیں لکھتا۔ ریٹے بارے۔ یہ زمین نے آئی پائل ہے۔ اے نہ ابا، یہ زمین نے بارے نہ، نہ، یہ ہاں۔ ریٹے بارے۔ تو بچا ابا، یہ آٹا کلو لکھتا، ادا دال لکھتا، ادا ماش لکھتا، ادا ٹماٹر کلو لکھتا، ادا زمین نے وچ بارے لکھتا۔ ہاں سے، آج تو دہشت گرد نہ دا۔ 10 لاکھ تو مفت شو۔ تو بس کا۔ شابا ایک اپا ایک کا۔ اور شما دیکھ، بگر بیار تے نا۔ یہ ابا بارے کجا شما؟ بارے دیما پادا ہمت کنے۔ برے، برے بچہ چاہیے۔